Kita, magputu kita, pulagun ta na in panggi'. Biya' ha ini magputu ha, pulagun mu na in panggi'. Na, ampa mu kukutan lahing. Yari kukutan. Magkukut kita lahing para sumarap na in panggi'. Na kukutun mu biya' ha ini in lahing. Pag-ubus mu kukutun, na hilamud mu na mari pa lawm sin panggi'. Bat na masarap in piyutu mu. Kapinan mu hadja amu ini pagpilu mu. Para biya' manga sumarap in piyutu mu, palahing-lahingun mu biya' han. Na, pakitaun ta man kamu magputu. Bang biya' diin magputu. Biya' ini magputu, kita' kamu. Na, pagkaubus ta piyulag, na hikadtu ta na pa lawm sin putuhan, ha? Miyasu' na in putuhan. Na, yaun na rang. Miyasu' na rang in putuhan. Na, hiluud ta na mawn pa lawm sin putuhan. Kita' kamu, biya' ha ini magputu. Ayaw na, miyasu' na siya, ha? Na hikadtu ta na katan. Na biya' ha na. Na biya' ha ini magputu. Na tagad-tagaran mu manga 10 minit yaun. Paipu-ipu mu siya. Na yan na siya, gumugaw biya' manga kaput-kaput. Na yan na siya. Na tagaran ta siya manga 10 minit. Ampa ta siya bingun. Na bihaun, mabing na siya. Basta siya biya' lutu'-lutu' na pa babaw. Na basa'-basaun mu na in luwag sin tubig. Bat na siya di' magpiki'. Ampa biya' paligut-ligut mu in luwag. Biya' ha ini, ha. Na, ayaw na. Nabing na siya. Na ampa biya' unun hala, kid-kid niya. Tagaran mu na isab manga 10 minit. Ampa mu siya haunun. Pa siya malutu'. Na, laga-laga hadja balik. Na yari na. Lutu' na, limugay na manga 10 minit. Na lutu' na siya. Na, na yari na, nahaun na. Na yan na siya. Na piluhun ta na mu. Na yari na, pilu-piluhun ta na siya. Layg-layg ta na tiyu'-tiyu'. Para siya kumuan. Na piluhun ta na. Na biya' ha ini magpilu. Maganad kamu magpilu, ha? Na mu pilu na ini ra. Piyakuan na piyutus pilu na piyasarap, piyasarap. Na biya' ha ini masarap in pipilu. Maganad kamu, ha. Na ini, na pahaba'-haba' mu. Para siya masarap in mahaba'. Masarap in mahaba'. Ubus mu piluhun siya biya' han. Na pahabaun mu. Biya' siya magmasad batu. Laung sin bata' Sambuwangan, magmasad. Na imasad mu siya piyutu. Kaya ini sa ni pagpipisulan yaun. Na ini na, ubus na miyasad. Ubus na sa, pilu piyahaba'. Na huyaun ta na siya, yari in huya. Na biya' ini, biya' ini maghuya' piyutu. Kitaun mu siya. Na, biya' ha ini. Ini putu. Putu. Dahal kaw. Ay, di' kaw makauk ba ini? Di'. Mapasu'. Piluta kaymu. Na, biya' ha ini. Na. Aba. Aba. Pasu', pasu', aba. Di' na, magut ka sana. Mapasu'. Na, biya' na. Na, ubus na, biya'.